Rvmè tì, mvliq tì nvng, gvsvng tì rvgaq, nvmlv̀ng wàngdòng rvgaq, ngà vkwì ké nø, èv̀lnøng we dèpv̀n cèrìe. Tì shvnvng taq ngà sha dvgá ngá mì nø, radio gø poqì sórí, dèyaq gø mòngkà tiqlvng talv́m wàí. Tiqlòng wa íe, wa we mòngkà go taq, dèyaq gø shvngøt kà wa kà. Angpè gø tiq gǿ wa íe, wa ciq taq shø̀nlv́m wàí. Epesu kàru 4 tut 6 ciq, shvngbe mvdv̀m taq, shvngbe dvhø̀ taq, shvngbe vdòng taq vl we, shvngbeò angpè nvng, gvray gø tiq gǿ wa íe. Gvray nø í dv́ngteò shvngbe angpè íe. Galati kàru 4 tut 6 ciq, namaq nø angcè rì ni èínøng rvt nø, gvrayí angcè pè pvlacè nøngmaq nøt vdòng svng, dèzv́ra daqshà yv́ng kèní, Vbà, Vpèá, wa nø goìe. Roma kàru 8 tut 15 ciq taq gø, angcè dvdutna we pvlacè lú nì rvt, welòng taq kèní, Vbà, Vpèá, wa nø vkiq lú nì we íe. Wae, vkiqe, wa kvt nø, shvraq shvraq, svre svre, Vbàá, wa goì we svng mvwa. Nunggùn vl dø, ayaq bayaq, Vbàá, wa nø goò we svng wa we íe. Shagóng taq nø, Vpè shìvm mèpvng nø, angwàng kaq svng Vpèá wa nø goì we vsvng gø v̄le. Pvlacè taq nø Vbà vní gǿ màvl, tiq gǿ wà v̄le, wegǿ nø Vpè gvray íe. Wedø ínìgø vsvng rì nø gvray kaq Vbàá wa nø go mvshá bǿshà. Vsvng tiqmaq nø cv́ngpè kaq svng lè Vbàá wa nø goì we vl bǿì. Vbà mvdø̀ng pè kaq svng Vbàá wa nø go mvsháò we vsvng gvzà luq mv̄nshìe. Gvray kaq Vbàá wa nø go mvlú nì lòng nø tiq Vpè nvng vrúm vcar we vsvng rì íe. Vní dvrvtcè rì nø Vpèá wa nø go mvsháò. Vshø̀m gømpv̀n cèrì í rvt Vpèá Vbàá wa nø go mvsháò we íe. Yohan kàru 8 tut 41 ciq. Namaqí nø namaq nvpèí woò rì lè èwànønge a lòe. Angmaqí ang svng nøngmaq nø gømpv̀n cè mvíshà. Nøngmaq Vpè nø gvray tiq pè wa èíā ìe a lòe. Dèni nøngmaq nø Vpè nvng tiqdø tiqrá Vpè shvnvng taq v̄l ì we vsvng rì íshàe. Pvlacè taq dvrvtcè mvíshà. Yesuí Yohan kàru 14 tut 18 ciq taq yadø shø̀n we, ngàí namaq svng dvrvtcè dø màme ráì. Namaq yv́ng svng vrá ngà døngdange a lòe. Angcè jǿngkvp íshà rvt nø Yesu nø nøngmaq yv́ng svng dí mvyǿ we íe. Vrá nø nøngmaq nø gømpv̀n cè gø mví. Gvray angí ègv̀l bǿshà rì, èshø̀ì rì íshàe. Mòngkàí vgv́lshaq gvray cè mvdø̀ng íshàe. Cv́ngpèí shøqò we cv́ng angcè rì gø mví. Cv́ngpè mv̀rshv̀m mvríì. Gvray mv̀rshv̀m ríì we vsvng rì íe. Gvzá nøt shø̀mlv́m v̄le. Dènila vsvng tiqmaq nø Vpèò nøt laqyà màcánshà. Cv́ngpè laqyà cà nì weí cv́ngpè kaq svng Vpè mvdø̀ng cu nò nø vmàná mì. Satan angcè tǿshì nø Satan shvngø̀mré kaq svng wáshì bǿì. Latlaqni pvlacè vne vní papa nezøq nemàn íá mì. Shvngø̀mré taq Vpè gvray tvrà shølshú wáshàì we svrarìé, shaqrerìé. Nøngmaq nø nemàn tvrà shølshú mvílv́m rvt vshvt ràe. Vpè gvray tvrà nø kadvgvp gø lànglàng gá we íe. Vmv̀nlv́m vtúng màvl. Dø̄lòng tvrà nø cv́ngpè tvrà í nø yùm we vyà we kàí wa shø̄ lò nø vsvng rì kaq shvmà nò we gvzá vl bǿì. Yohan kàru 8 tut 44 ciq taq rø̄ ngòe. Namaq nø nvpè cv́ngpèò èínøng nø nvpè mvlá nøt svng namaq cv́n mèyǿ nønge. Ang nø nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní vsvng shvt pè í nø, ang taq nø dìnglòng màvl rvt, dìnglòng a ngí wá mvlú nò. Ang nø vyá í rvt nø, vyà kà wa shø̀n nø, vyà rìò angpè íe. Wa lv̀ngdø̀m tiqkà nø, vpè nø nvngsìngpè í rvt, ngà gø nvngsìngpè í we íe. Nvng hǿpè kaq vbàá wa nø go mvlúnshì. Welòng dø tiqdvchá nøngmaq nø vpè gvray vdáìe. Dvgá dø cv́ngpè kaq vpèá wa nø golv́m lòng mv-í, shvraq maqchaq íe. Welòng nø svng dv́l bv̀nlì íe. Wervt vpè nø tiq gǿ wa íe. Wegǿ nø nà kaq svng ègàl pè vpè gvray íe. Gvray kaq vpèá vbàá wa nø go lú nì rvt oqa waì. Dèyaq mòngkà ètángnøng we vnvm chvng rìé. Mòngkà taq zv̀n we ìshøt ìgv̀n namaq mvdv̀m taq laq tuq daq. Nvmni yaq zv̀n dvtut mvshǿl mvzā taqlv́m waì. Pàmvràé.